Saudara dong, kita senang ini hari bisa jumpa dalam acara Mari Kasagar Hati di dalam YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong dengar renungan, mari berdoa supaya Tuhan Allah turun barisi pimpin katong. Mari berdoa. Bapa di surga, terima kasih banyak karena Tuhan Allah selalu berkati dan sayang dengan katong. Sekarang katong mau dengar renungan firman Tuhan. Tolong katong, buat katong mangarti. Dalam Tuhan Yesus katong Tuhan. Amin. Saudara dong, renungan ini hari katong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Katong Pung Kasian Dalam Nama Tuhan. Bacaan dari Mazmur pasal 124. Nas yang jadi katong pung pusat perenungan di Mazmur pasal 124 ayat 8. Dia pung bunyi, "Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi." Saudara dong, pendeta yang tulis ini cerita, kalau waktu dia nikah, dia rasa terharu dengar Pendeta Emeritus Lili Setiadi ucap kalimat votum dalam ibadah pemberkatan nikah. Bilang, katong pung kasian adalah dalam nama Tuhan yang mencipta langit dan bumi. Waktu itu di Jakarta ada banjir satu babae tu karena hujan turun sudah berapa hari memang. Ini bapak pendeta yang nikah dan dia pung istri rasa betul kalau Tuhan pung kasian sang dong yang bikin dong bisa sampai di gereja dan berkat nikah itu hari. Saudara dong, su dari dulu sekali pemazmur kasih tahu dia pung keyakinan. Katong pung kasian adalah dalam nama Tuhan yang cipta langit dan bumi. Kalau lia babae di kata-kata, tingka ke pemazmur ada hidup susah. Dia pung beban ada berat, dan dia ada hadapi tantangan. Tapi dia ju sadar kalau Tuhan piara dia pung hidup. Dia sadar kalau dia su pernah rasa Tuhan pung pertolongan. Maka itu dia bersaksi. Kalau bukan Tuhan yang berpihak di katong, maka waktu orang dong lawan dan perang deng katong, pasti dong akan telan katong hidup-hidup. Mazmur pasal 124 ayat 2. Dari ini Mazmur, pemazmur ajak katong untuk renungkan Tuhan pung kasian dan Tuhan pung perlindungan waktu katong naik katong soal. Katong bisa selamat hanya karena Tuhan pung kerja dan bukan karena katong hebat ko, kuat ko, atau karena orang lain tolong katong. Katong bisa tarik napas sa, katong harus ingat Tuhan pung kasian yang katong su alami. Maka itu, katong mesti ucap syukur dan mengaku dalam pengakuan iman yang sama ke pemazmur. Katong pung kasian adalah dalam nama Tuhan yang cipta langit dan bumi. Refleksi bagi katong, lika-liku dan batu-batu kehidupan bisa katong lewati karena Tuhan su tolong. Mari berdoa. Tuhan Allah yang baik, terima kasih Tuhan su tolong dan selalu tolong katong. Bantu katong untuk mengerti Tuhan pung kasih dan selalu ada pada pengakuan seperti pengakuan pemazmur. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa dengan syukur pada Bapa di surga. Amin. Demikian renungan untuk katong ini hari. Jangan lupa e, like, subscribe, dan bagi ke orang lain ini video. Karena dengan begitu, katong ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.